Nga-nhúng yaq zupzo ahkyíng byi mù luî, Garai Gasâng é mungdang lé chôm hkam yû sháng. Nga-nhúng chôm yû wú râ mungdang ulhûm gi Lhoq Kâng Pyám Aq gâ é mungdang ulhûm nghut râ. Nga-nhúng imyit hkaû má bo nyi é a ge é imyit lé lhoq kâng râ matú taí nau é nghut nyi ra. Chang nga-nhúng lhoq kâng pyám châ imyit gi myo shoshô jó lhê, haú ahkaû má nga-nhúng lhoq kâng pyám châ a ge imyit í lhum lé nga-nhúng chôm yû wú sháng. Nambat 1 lhum, lagón é imyit. Lagón é imyit lé lhoq kâng pyám châ râ. Hai mù luî lagón é imyit lé nga-nhúng lhoq kâng pyám châ lhê lú gâ lé, nga-nhúng shî mungdang má taî tô i. Sangkyang mausaú bunmó 10 lhum, bunzo 4 lhum má, lagón é loq gi myûng nhang ri, nghut kôlhang, shikut é loq gi sutzê wó nhang ri. Chang Sangkyang bunmó 13 lhum, bunzo 4 lhum má, lagón sû gi yut yut ô nau kôlhang, haî a wó nghut ri. Nghut kôlhang, shikut sû ô nau é hkyô gi ngik dik shoq wó râ nghut lhê ga. Lagón é loq gi myûng nhang ri ga. Nga-nhúng ya cha cha ka, yut yut ô nau kôlhang lagón sû gi a wó ga. Nga-nhúng dum myit kat wú sháng i, ahkuî zàn sik 2022 zàn jé bê. Anhik laî ló bê, 2021 zàn má yhumsîng sipe sê a wó sê ga i. Ram má wi gâ kôlhang, sipe ram, English wó hkyá châ lhê. Myo zuî jak hkyô a châ châ wó mhoq yû lhê. Yhumsîng haî má a wó mhoq yû lhê. Sipe ngùn zè sikan wó byu lhê i. Sipe, makam masham hkyô má gi a wó shikut laî lò bê. Yhum má yhumsîng zo du wì lé makam masham hkyô, Chyum mausaú shî nghap, noqkuq shikut gi a wó shikut, yhumsîng yhum má haî má a wó shikut é shî sû lé wú kat kun lé, nga-nhúng shî lagón é imyit majong nyi ra. Haû mù luî lagón sû gi yut yut ô nau kôlhang a wó ga, shikut sû sheq yhumsîng ô nau hkyô lé ngik dik sheq wó râ gâ lhê mungdang má taî tô nyi ra. Haû majo nga-nhúng shî lagón é imyit lé nga-nhúng lhoq kâng pyám châ nyi ra. Nambat 2 lhum má, nghutbûn é imyit. Hai mù luî nghutbûn é imyit lé nga-nhúng lhoq kâng pyám râ lhê lú gâ kun lé, nga-nhúng mungdang má chôm wú sháng. Sangkyang mausaú bunmó 16 lhum, bunzo 18 lhum má, nghutbûn é gi htên byoq byuq é hí má nghut mù, myit myhang é gi gyop gyop byuq é hí má nghut nyi ri ga. Kunyi nga-nhúng nghutbûn é imyit ngû é shî sû lé gi nyang a ge dik é imyit nhik lhum nghut nyi ra. Nghutbûn é imyit lé nga-nhúng a wó lhoq kâng é. Ya chik ga jáng nghutbûn nau i, yhumsîng achik sê lò jáng nghutbûn nau, wó lò jáng nghutbûn nau. Nga-nhúng é asak duî hkyô má shî gi nyang nga-nhúng lé htâng gyó nhang é, gyop gyó nhang é imyit mó nghut nyi ra. Haû majo nga-nhúng é asak duî hkyô má ongdang râ matú i, jê riyhang sê lò kúng lò râ matú, nga-nhúng é imyit hkaû má bo nyi é shî nghutbûn é imyit lé nga-nhúng gi lhoq kâng pyám châ nyi ra i, lhoq kâng pyám châ nyi ra. Haû mù luî nga-nhúng hkû-nyí myit wú râ gi, nga-nhúng 20 21 zàn má yhumsîng hkâsu asak duî lò lhê i? Lagón é imyit èq asak duî lò lhê lú? Lagón mù Chyum mausaú nghap lagón, yhumsîng pyat matú kô lò myhang lò sê lò râ matú a kâm shikut, lagón mù laî lò lhê lú? Nghutbûn é imyit èq yhumsîng gi laî lò lhê lú? Haú lé myit wú mù luî, shî sû gi yhumsîng lé htâng gyó nhang é hkyô nghut nyi é majo, nga-nhúng shî zàn sik 2022 zàn mai gi shî lagón é imyit lé, nghutbûn é imyit lé lhoq kâng pyám mù luî, imyit asik èq nga-nhúng asak chôm duî ê ló sháng mù luî, Garai Gasâng é mungdang shî shuî myit lui wum-o atsam byi é nghut bê. Dum bang lé Garai chyeju kô dik bê.